Ithumna hundakhawui vang kashu chān ngareomira. Ngareoki kachi chān ngareo hiwui amingna Shongpak. Mister Ningleipemna Khaningkhai sāda ngareomira. Miss Wardamchonna Pamyo sāda ngareomira. Mister Semrengam Khayina Ramthing sāda ngareomira. Kala Mister Pil Khayina Naomayara sāda ngareomira. Miss Yarpei Wushina background music singmira, kala Mister Makanmi Ramrorna khararchan hi kakapina kala direction khamina. Ameikhai. Ameikhai. Zāda ngai sālo. I ot vāfurko. Khi ot khalei? Preinaona ngathor thakla mang samkhuila. Yo, mina women executive mazangakha chiakha, yaruiwui otram ngathalo kachi maningmala. Ishi women va shi ot sāpai leidalei. Taina otram ngathalo kachi hiva, ngathor ngasun ngayā matheila, yaruiwui ot mang sāzatlo kachi maningmatei. Ah, matheimana, sākapai sāsālo, zatkahaiko. Preinaola, zat hāngmi sāmajila, yaruiwui ot sākazatna da. Thak khanidala ungkhangasamla mangva. Oh, kha, na mi na sāk. Ava, i khangarao vāfurko. Hello. Eh, eh. Aja hina khiwui khangarao? Achonthangna sports vākahai maningla? Aja hina katamnao longwuila. Achonthang china va? China ishi luingnaiwuila sai. Ta zingkum akhali sports kayākha vāka kachi khalei nava? Ha? Yo, imang vāki kaji maningmatei. Ramnaona sāsai chi sāda khaleitei. Zatkahaiko. Hei ha. Kathao sā jikhala. Nashiva naonilina. Luila, zatla hāngmi. Hithāda karan kaokthui vāsā jikhala. Thangthangwui kasak zak lemeina samkaphangna da phaninghaowa ili. Nava, aja va tandak thakda leiko. Ma, turu mang ma yangna kaungkahaina. Nai, hina, horpung lak teokha supkhui yang china ne. Ah, hanming hiva ringphānai ve. Choda nava, aya. Zāla maphummang mada thaire, zā phummang sāsei. Ma, ila langpongda kachon hi khopom haida, zā maphummangranga. Choda nana phumlak haolo, i kakupsanglak haoka. I cholak eina khungtei, nava ningkakli akhala mathei thangmei kazangai liang. Nava tandak thakda unghaida phāluiya, iva aruila kupki kachi vātkarfuya. Cho, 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 cho. Ina phummi khalei kani. Da nava, honda kharpung la iva arui hāngshao sila. Arui saika jilala, akhama saika jilala, nawui ninglo cho. Cho, arui shayao sinai, na hithāda pamda leilaga, sāmathā maman sāno. Ila ngasāmkhui yangkhuiyo, nava kathā kazang chi khalei. Yo, taji sākhamathā chi kachotla maninglaga, ili khangaraiva ishiva akhama lam shaimara, iva aruila kupki kachi vātkarfuya. Oh. Ikhalai kane. Khui khaungla ina khui. Sākhamathāla ina sāmathāmi. Asama kasailivala namangna saiserlu yaora. Taini leishida khangkum ninglei. Talei. Akharana, oi katonga sāsarada ikhai iva mapākhuilak mako. Nala cho, iwui ringkaphā chi nawui sharukla zangda lasei. Pei! Leishida leilakhava, zat eina tangda lasei miki jitha. Ngalānaobingla kapiklakle. Nala leikashiwui arava zat zat sākhaninglaga. Dola sports ungzang kaida hāngda leiya. Achonthangla sports zanglaga zatai. Aruila ungluifuka kajiva, maunglu jihaolu. Iramna players mapaichua da kahaina. Achonthang chi zakshina vāngrāhaida achuva players bing paikhuilāksa da leida khaleina. Ta sports li thanlaga khi kannalākki kaji khalei. Yo, ramnaona sāsei sāphalungra la. I lairik mathāda matamkhuimana. Kha thālala iramwui shongza hi yonhaira. Aruiwui lumkhalaona mataimeika, naoda mirinli mikhangsāna mataimeikhala. Sutamranda leilaga, hikathā ot mangāmangli ningsangthuihaiakha, kathāda mili paiki da masāpaimara. Ramli pamkha ramwui sāmasākha mina ishili khina da phaningki da, iva unglu jihaira kho. Thukra ina khamachuk darkar sāhaira. Yo, nava kali vāluiki kaji. Ithum seihā kasā party akha, aja ot mangā akhawui vang seihā sāngarumsa da khaleina. Ta nava seihā kasā party ni, women wui ni, marup ni, thangkhani da, mi ungkapam makhangva hi kathāhaosa kaji khala. Da imang ngateida zat kapaila maning, sāsei kaji chi sāsei phalungra ma. Cho, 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 cho. Hākhavai lo cho. Nala marakhaliva, prinao thāda tuiva pet kachang kho. Ta preivawui otphunva imangna sālaga va. Ta chiwui vang iwui yarla nana matuiserhaoka kaji lei. Ishiwui hi manāla makhuimarali. Cho, cho, cho. Zatkhalei haolu. Ringphālāk eina seihā vāsākhuihaolu. Seihā kasā khavāli khararkhuilaga kazatla mazāmara. Oh, khaningkhai. Oh, Ramthingla. Ma, kalo, kalo. Pamda lei chang. Pamda lei, kalo, kalo. Yaosa chiakhala thaknaida. Thāda yaothuira khangaona. He, ila imang thāda pamngaoda khaleina hi. Yo, kha, nashiva kali vāserkahai? Chi, preivana seihā sāngarumra da thuihao. Naomayaranala sports wui vangna da, pheisā kathā, laa kathā tamra da zatluira ma chi. Yo, sports va achonthang tham sāda masāngarang kaji maningla. China wo chi, sports hi maphāmana kaji maningla. Kha, lungshilao hi chungnaida, lairik katam ningkasang vātserhaora. Inaomayara kakhane chila ungluira da lei chi. Ta, suti sākha ungkhayangla phaisa. Khi suti sāra khalei, ramnaona horai jida unglākra da zattului chi wo. Ma, chila pharakva pharakna chang. Iramnao hi kathāhaosa chi khala. Inaomayara chi, Delhili lairik katamdala. Ajakumla sports leiya jida, achonthang January lila, class mavāla ramshong ungpamhaira. Ajala, suti maleila, ungluira da lei chi. Chi shongpamkha, choir sāya da laa tamkazatna. Kala yarui otram khangathana, mangasamphāmana chi. Thākha kathāda lairik tampaira. Kala kathāda competitive exam zangsāpura. Nana kahāng hili khamashung mazanghaira te. Shimshong jiakha ipreivana, yarui ot sākazatna da. Naomayaranala, sports khamayon ni, meeting khavā ni, phanit khamayon ni. Kathāda okthui vāhaosa chi khala. Thangthangwui khalem, kashak kazā khalem eina samkaphangna da phaninghaowa te. Khaningkhai, nawui hiva kachangkhat mashung kachang ngavai. Hikathā hiva, yarui katongalila, tharchari eina theikhangasak phāravai. Hey, thāda ini khararchan sāmana. Ithumna yaruili hāngsangda khipāna tuikhuiki da. Hina oi hi, mashun kasābingna yaruili khi tuikhala mamatuisang hina, yaruili ni kachungkhava suitāngasaklāk kahaina. Asāva, nathumnala nganingkalaga, tuikhur khamangla matuisang sāsini chiva. Kachangkhat, khangacheiva samphanglākra kaji shitsang chao. Sakta lei, kathem kasāngbingna hāngkha tuila shim khamei thai wo. Ithumna hāngkha pai, thāda khangasaili vao kashokli ngaraicha jitila. Thālala, mashun chiva theingasakngai yo. Ei, ta, sāngna pamhaira, atam sāling sopam linaosi, achiva mangphāmeihaosi. Cho, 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 chithāsa. Preinao maleimada zāla maphummi thura. Mangai si chiva inila semkhuipailāsa. Yo kho, ngashiva ot katonga nana sāida sālei kho. Ina masākhala khumki jida khaidala chi. China o kasak chi. Ei, cho, cho, to, mangphāmei kachang o sāsuva. Cho, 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 chithāsa. Amei Khai! O Amei Khai! Amei Khai! Kathāda chiakha pongda khavao khalei, i yamgui sāda khalei de. O shimli maleisā chieina khavao dala. Ta kathāo sā kachi. Aruila zat mangrang chila. Yamgui hi masāsangkhala naoda saifai maleiki chi. Chiwuivang yamgui hi sāda khalei dala hi. Ishi SHU athei kasem, arui cham kakupna o. Laga ili kashan kachon kateokha ngashitda ngaiya. Ta chieina kathāo ngasutao no. Ta chieina nana hāngsālāk haolo kachi dala. Chi maningakha asāma church manangluimara o. Hikathāwui vang sārdala. Mibingna ili apreivali mayuimana kachi hi. Chikathā chiva akachang chi maninglākmana. Ishi haida kahānglāk dala. Kathāda preivana gaharli yuikida. Ei, nali khangkum hila pailāk haiva mang sāmada leiya. Rida nao nganuishaida naoli phen. Ara nao rāraida phāmeihaoni kajiakha khangacheila mangava. Yo, da preiva ngarāwui ringphā chilāk dalasa. Cho, i ngasātai phakei. Hai ha, sakda lei. Thāda ina ei kajiwui vangmana. Khi upai lei, hāngluirama. Tava, avula shim ot kasāngasakno, kathāda namang sāpairak lei. Inao, masunghaira. Kha nana hiwui maramli nasāvali khararchan sāyangra la. Avava tui akhala mahāngpailaga. China chi. Yarui ot sākazatna da, ungkapamla mangva. Hāngakha, otram khangthuwui, sokhami nathum naongarāwui tungli tāshungmira se. Yangno, shimva makhao tot pheina tangdala manaisangpai. Sākhangayiva akhala masā, kathāda sokhami rāpaikida. Ava, achon thang nana kahāng chi i machuk yanghaira. Hmm, phālāk haira. Nana kahāng china masungkhamei thāya. Yarui otramli matainada khuikahai eina khalatta rinva mamataisangpai leilāk lei. China wo chi. Nathumna khangareo zatda khalei hi ma apong akha einava, kankhanava kachungkha leisālapai. Kha shokrāda khalei naoshinaobingli kasem maningla, ramwui yaron ngalā, professional player ngasāluipaiki kaji makhaningbingli, lumshilao sākapam thāda kasā chang hiva yonhaira. Hili lungsānnaida, na kato nanila, lairik katam apam apai maphākhuithura dalei hi. Ava, thālala mirinli hila zangphalungki kaja khani. Kazangva zangphalungra. Kha, hikathā khamayon eina, kathāda athei chungmeida matheipairakhala kaji hili khamachuk darkar sāya. Kumkhali iramna, team champion khuikhavai, khangarān hina khamataiyana jishi ja yonhaira. Kha, hikathā kharā eina, naoshinaobing, chuikhamei level li, kachungkha khangareo samphanghaira jishi ja masungmeilapaiya. Ava, mibingwui vanga na hi ngazanlāk sālapaiya. Kha shimkhurwui vanga, ngashimkhui khangasak chi, nana da ina shānkhuiya. Inao, mirinli, kasak kapai, kala kachot kachāng kachungkha rāra. Kha, mashun chiwui eina kalikhala mamuthi haialu. Ava, kali vāoka kajikhala? Ishi tangwui preinaobing chān ngazekra da chili vāsei kajina hi. Ta ava. Ava akhana shimli mapamla zatshon kaji hila ungtāva maningchāmko. Inao. Karankha okchi kida. Yaruiwui otram ngatsi phalungki kaji. Chiva chithāya. Kha yaruiwui otram khangthuna da, inina shimli pam makhangavā hiva, sākachiva kachungkhava leikahaida ya. Yo, da hithāda machikatmikha, kathāda khuiram reisangra. Khuireisangkhavai da, shimkhur rinva yangkhai haora kaji chiva muikahai thāya. Inao, nala nashāva chapchaire. Hiwui vangdala kharam mari kasang hi. Avāvana mangma, mangma kha, naola mangma kaji hi mashungkahaina hi. Ava, chithāda mamatuialu. Avā hi mangmulāk kahai mi maningna. Kha nana henna kahai vang, tacham eina okthuipai khavai da, ana katonga khāngda okthui khaleina. Nala avā zanglila khayākashi phāya. Yo, naniva kathā kahai khala? Yo, ishiva khayā maora da, shipurpur eina pamlaga ngahānla mangahānkā khala? Yaruiwui otli ningsang ngangaroka kachiwui maramli, khararchan sālaga ina matuilāngkahai thāya, ameikhai. Iva preiva akha sāda, nali makhayāshi kachangthu achang, ili kapheomilu cho. Oh, chiwui vangla mo, phālāk haira. Ina hāngchingda khalei hi maram leida, maram leida kahāngna. Yanglu. Ishi shimkhur kongli haikha yarui rin kongli kahaina. Yarui rin ngashim ngasaksa jiakha shimkhur hi rimeithuida semkakā darkar sai. Khulila, town lila, kala city lila, ishi Tangkhulnao hi yarui rin marnai da hili ngaphum sāhaira. Government wui otpam khamathā masamphangra. Kathāda samphangra? Inaomayarala chi papam. Town wui ngatei, ramwui ngatei, sports khamayonni, meeting khamayonni, fundraise kasāni, chān khangazekni, mangasāmthulakava, thākha kathāda theimateipai haora? Ameikhai, iva khikha sakda mamachuk sāmana, kha hila khamachuk darkar sāra lichang. Yo, nava tui kasingana da, yarui rin hilāka da hili ngaphumlaga zathaola, khi theiura? Kasak kapai akhala maphaningvāla, kathāda theivāura? Darkar sāphalungki kaji chiliva, yarui vang chigatlāksa. Chi maningakha, ishi shimkhur hi kathāda semkāphashi khala kaji hi khamachuk darkar sāya. Hili, yarui rin masāmeida, reisang kapai apong leidalei. Machuk kazaklu, songpong hi khanina, songpakli nganingkahaina, kajipa kapangkhuini khala, na iwui tungli leihaira. Ishiwui kashu chān ngareo hi hili kakup ngasāhaira. Yangmikahai nathum saikorali ringkaphā ngayā ngasāserranu.